Dong bilang kata abang jago ka? Hah? Coba buka masker, apa? Buka masker, apa? Beta sini. Apa? Baru datang di sini. Di mana? Di Ambon sini ka? Oh, ini abang, begini to. Kan beta kan kemarin dapa pukul to, lalu beta mau tes beta pung nyali kembali lai. Makanya beta undang kaka bakupukul, bisa seng? Ya. Hah? Jadi aku berada di mama. Seng apa-apa to? Mama juga jauh sana tu. Katong dapa pusing satu. Nyali bisa. Oke, geng, salam jumpa dengan beta Ian Pang. Jadi kali ini beta akan buat prank part 2, ajak orang baku pukul. Oke, tanpa basa-basi langsung saja katong masuk ke akang pung inti. Let's go. Sabar, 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 sabar. Teman-teman su subscribe ka belum? Kalo belum subscribe, subscribe sudah, supaya katong lanjut. Oke? Tiga, dua, satu, eh, tabale-bale, anjir. Satu, dua, tiga. Mantap, danke. Kaka, beta perlu dolo. Kaka dong ada buat apa la? Kaka dong buat apa la? Bagaimana? Anak-anak grup ka? Ya. Oh iya. Kaka dong anak-anak grup dari mana la? Oh, dari Kudamati. Kudamati mana barang? Farmasi. Farmasi, oh. Ya, kaka dong masih lama sini ka? Oh, iya, oke, capat balik, oke? Bagini kaka, kaka dong sini sapa yang jago la? Hah? Seng ada ka? Maksudnya beta tanya to kaka to. Sep, kaka dong banya-banya sini, tiba-tiba ada buat diri jago lai la. Kalo jago, katong bakupukul tangan to kaka to. Hah? Itu maksudnya katong bicara sa to kaka to. Supaya, siapa tau kaka dong buat diri jago lai la. Kalo jago la katong bakupukul depan to kaka to. Tengah-tengah ini to. Ah, masih lama sini to? Masih lama ka su mo pulang? Mo bale. Oh, su mo bale? Jadi kaka dong beda-beda tampa e? Iya. Oh. Tapi kata kaka dong ada yang bajingan, supaya katong bakupukul tangan to kaka to. Nang kaka? Abang. Ah, beta tahan dulu. Ya. Abang buat apa la? Lari. Lari-lari sa ka? Sabar abang e, beta perlu dolo. Dong bilang kata abang yang jago ka? Ya? Dong bilang kata abang jago ka? Hah? Coba buka masker, apa? Buka masker, apa? Beta sini. Apa? Baru datang di sini. Di mana? Di Ambon sini ka? Iya. Oh, orang baru e? Ya, oh, maksudnya abang orang mana barang? Sapa? Sapa, apa? Beta bicara, beta bicara e. Beta bicara pelan-pelan to kaka to. Kaka orang mana barang? Kita orang Namlea yang kerusuhan tu la. Oh, iya. Lembah Argo. Oh, lembaga ka? Lembah Argo. Oh, Lembah Argo e. Lembah Argo di mana e? Lembah Argo. Oh, Lembah Argo. Ya, oh. Sisi pun. Oh, iya, iya. Berarti abang baru datang di Kota Ambon sini? Maksudnya lama di Passo e? Iya. Oh, iya. Oh, ini abang, begini to. Kan beta kan kemarin dapa pukul to, lalu beta mau tes beta pung nyali kembali lai. Makanya beta undang kaka bakupukul, bisa seng? Ya. Hah? Jadi aku berada di mama. Seng apa-apa to? Mama juga jauh sana tu. Katong dapa pusing satu. Nyali bisa. Apa? Seng, barang beta dengar-dengar, beta buka Facebook, kaka nama Vicky ka? Dandi. Oh, Dandi ka? Oh, iyo, Dandi. Iyo, beta buka Dandi. Dandi tu, dong ada bilang kata kaka ada jago ka? Bisa ada. Seng, maksudnya bajingan Passo to? Bajingan sa. Beta lama di Piru tu, beta. Oh, Piru e? Oh, iya. Kaka sama apa orang? Kasih itu. Oh, berarti beta salah orang ka, sebenar orang e. Seng, barang beta juga ada cari-cari orang tu yang jago, barang kemarin beta dapa pukul di sana tu. To, lalu beta bilang, kaya beta rasa kaya mana, kaya minder bagitu. Ah, beta lebe bae cari orang supaya beta bakupukul deng dia. Ah, makanya beta undang kaka bakupukul, bisa seng? Iya. Hah? Bisa tuh. Seng, seng tabapukul mana lai? Sebenarnya waktu itu seng pernah pukul e. Atau kaka mau pi minta izin kaka mama dulu ka? Seng, jang. Hah? Dia seng mau. Seng mau. Seng mau bakupukul barang. Kaka laki-laki lai baru, ah. Bagaimana ini? Baru SMP lah. Apa, baru SMP? Baru SMP ka TK, namanya laki-laki tu bakupukul to kaka to? Seng mungkin. Kaka su pacaran ka? Ya. Su pacaran to kaka to? Pernah tapi seng lah. Ah, masuk lah. Kaka e. Ala, kalo macam kaka pacaran nanti kaka seng bisa lindungi kaka pung cewe lai to. Makanya kaka baku pukul satu kali supaya. Jang. Hah? Jang. Masa seng, jang bagimana? Hah? Bisa, jang. Oh iya, oh iya. Kaka tau video prank ka seng, kaka? Iya. Tau video prank, kaka? Iya. Ayo kaka liat kamera sana, kaka. Halo, dong, kita ke. Iya. Ah, beta ada buat video prank, kaka. Beta ada, beta pukul orang yang beta seng, pokoknya undang orang, undang orang. Oke. Danke, kaka e? Iya. Jang marah, kaka. Seng apa-apa. Oke, say hello for beta kamera dolo, kaka. Oke. Beta bisa izin apa di beta YouTube, kaka, ka? Bisa. Oke, kaka. Nanti kaka cek saja. Iya. Oke. Danke, kaka. Iya. Mari, kaka. Iya, kaka. Kaka, tunggu, tunggu, tunggu. Jang marah. Macam, kaka dong tau beta maksud to kaka to? Kaka dong tau video prank ka? Tau, tau, tau. Tau to? Oh, iya. Itu beta sementara buat, kaka. Oh, iya, kaka. Kamera sana, kaka. Siap, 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 siap. Yang kaka? Iya. Beta izin apa beta sini to, kaka? Iya. Kaka, Farmasi ka? Iya. Beta SPK, kaka. Oh, iya. Kaka. Jang marah, kaka. Siap, kaka. Oke. Beta pung konten itu tentang ajak orang baku pukul. Kaka, danke, kaka. Iya. Siap, siap. Cuma say hello for beta kamera tu. Oke. Oh, mana tadi? Gini nih. Oke. Danke, kaka. Siap, siap, siap. Oke, kaka dong sabar. Beta sebelumnya, kaka. Kamera berdiri, kamera, kamera. Kamera berdiri, kamera berdiri. Udah, tarik taputar sini. Ah. Jadi kaka dong, beta kan pung itu, beta pung salam itu, mana, mana? Beta pung salam itu salam Putra Maluku, to kaka to. Ah, nanti beta su buat closing langsung. Dan nanti beta besar to kaka to? Ah, nanti beta terakhir, nanti beta bilang apa, salam dari beta, langsung kaka dong bilang Putra Maluku. Ya, kaka? Oke. Oke, geng, mungkin saja videonya. Oke, jadi beta su penuhi kamong pung permintaan e, part 2. Ajak orang baku pukul part 2 e. Oke. Semoga video ini bisa menghibur teman-teman dong semua. Dan jang lupa untuk like, komen, dan subscribe. Oke, teman-teman dong bisa kasih tantangan e, tantangan par beta. Mau gertak pukul orang atau bagaimana? Beta kasih par tantangan. Yang penting teman-teman dong bantu support beta. Oke, terima kasih karena sudah nonton video ini. Kaka, katong salam sama kaka, mari, mari. Iya. Katong salam sama, ayo, mari, langsung mari. Oke. Beta bilang ya? Iya, bilang ya. Salam dari beta, to. Langsung katong bilang Putra Maluku. Oke, kan? Oke. Oke. Mungkin saja videonya. Salam dari beta, Putra Maluku. Oke, kaka. Danke. Iya.